Ki Khubor ka Batesi TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ha ka 8 tarik u Risaw 2024 u la leit jngoh ïa ki jaka ba la shah ktah ha Dalu, Atisia Songmong bad ha kiwei kiwei ki jaka ha Ri Lum Garo kiba la shah pynjulor ha ka jingshah lynshop ha ki bor ka mariang na ka jingther jong u lapbah ha kine ki khyndiat sngi. Ryngkat ka jingsynran lang jong u Symbud Myntri Rangbah u Bah Sniawbhalang Dhar bad ki officer ka sorkar jylla, u Myntri Rangbah u la leit jngoh ruh ïa ki bahaïing hasem jong ki lanot kiba la khlad noh ha West bad ha South Garo Hills. Hadien kane u Myntri Rangbah u leit jngoh ruh ïa ki jaka kiba la shah ktah ha ka jingtwa ka khyndew bad ïa ki lanot. Hadien kane u Myntri Rangbah u la lum jingïalang ruh bad ki officer khnang ban pynthikna ba ki song jingïarap ki dei ban poi kham kloi sha ki lanot. Even if the village roads, we need to clear them. Number two, obviously, we have to continue to provide the relief. Kam ka·ataha. Indiba chonchongipa gittimni ramarang, songni ramarang, uarang dongpeng. Jarum para ramarang. Ia government-ni side-ni ex gratia amount. Dam dake ka·mimangna direct a·samoni angkoba nokningo dongon, gitao a·dapa. Bisong chimchakgipade dongjalo. Uni gimin angaba bi·sako jokatna nimna re·angara. Angaba ong·katna man·ningja nokonian, nimna ong·katna re·angani dakchakora, sakgniko man·nika. Saksakode man·nika wanjong, tolani chi dakte. Siam paigo. Barakkeneba, an·ching jako ong·ja mo. Indiba we, apo bus sawar ke ong·eniba. Ani ge chanchisoanirangba dongjachim. Sudanga, sibo kutunga chingba aganina ta bilsi ong·aha bia. Indiba dakba, kawako dakbo busangko indiba taman kuja. Maming ia pilakan an·ching jako ong·ja. Je ong·bo chingaba, na·simangni ia dakgipa somoirango, dukni somoirango na·simang baksa songkurongna re·baa aro Deputy Chief Minister, chingni MLA, aro gipin area-ni MLA-rangba donga, DC-ba re·baa, uni gimin chinga mamingkoba dal·e dakna man·jaoba, government-oniko chinga dal·beja, na·simangna ia ex gratia amount-ko chinga basitenga, uni giminko. যাও যাও, ঠিক আছে। Sir, you need that number? Don't take, no, I'm not taking. You come from here or you come there? Yeah. There was a house here on that unfateful morning. Three people were in the house, of which one daughter was killed in the landslide. This is Kharongre, which is near Dalu. Like this. Aro chel·aba chel·a mo, unigimin expect-ba ka·jachim. Sir, normally-ran din kau de tarang. Acha, iade actually unexpected matlab, sir. बहुत दूर है यहाँ पे। दूर भी है और not very. Iano panterangni nok dongachim. Ia ge·sa, ia ge·sa dake de·gni panterangni dongaming nok. Father? Father is victim. Ia bi·sani pagipa. Bini skanggipa bi·sa. Nga matang ong·ode PMAY house-o chengko napatna chinga da·o joton ka·gen. Ua niamrang bak a uno. Bagam kunimung jensalo ua pass ong·gen ba sanction ong·gen. PMAY house-ni 1,30,000 bat a uno. Jensalo uko man·gen. MLA di paimang na·simangna uko sanction ituko nang. Ne. Indiba da·o immediately-de DC na·simangna tinko on·na. CGI sheet ne. Tidak ko song immediately. But please nokkingrangko. Please look at it. Sir, chinga secretary through-ko kon ra·enga sir. Right, damage-ko. Okay. But damage-rangnade tinkode immediately, sir. Tin you should give immediately to all. Yes, sir. House we can give or not, that is as per specifications. Uguri na man·gen. Perfect. We. But tinkode immediately sukapko ne. Yes. De, aro maikoba aganna skenga ma? Maikoba aganna. Ha? Iarangkoba chinga survey ka·enga, indiba iarangnaba ua dingtang mancha ua government-ni sorkarini rate-rang donga, uni tiang ai ne. We, bakke committee chingaba mancha man·jawa, indiba ua niam gita aro rate gita. Indiba uade chinga assess ka·na somoi nanggen. Unigimin chinga da·o ka·sinsin kamrangko chingni skanggipade manderangni janggirangko jokatna mo, jila kuli uarangna chinga skang kam ka·chengenga. Ja·mande cha·ani ringanina, uni ja·mano ramarangna aro current-na, uni ja·mano ia bagan bariona chinga sokgen. Unigimin step by step chinga kam ka·enga. Indiba ukoba. Jaintia Hills-ni biaba. How are you? Acha ia, na·songni ia songoba effect ong·a ma? Oh, ia, oh, ia, acha, acha. Sani. Nang·ni, we, unigimin gimik damage ong·gipa nokrangna chinga da·o 1,30,000-ko PMAY-ni uko chinga on·atgen. Ne? We, aro adha dake nosto ong·gipa partial damage ong·giparangnaba chinga kra gita chingaba dakchakaniko on·gen ne? Aro je je we, banoba problem ong·ode, chingna uiatbo, indiba chingni officer-rangba rakken kam ka·enga, somoiba haida apsan somoio haida sokna man·janaba nongamo, unigimin uko ma·sikaibo ne? Aro current-rangra. Gija, ia government-ko rikna. 4 lakh, iano donga cheque. E cheque sa, kibina almarakni ibo sa nating. Ne, kuna bank statement ayah, pangjoba, sini kulto kasih. Ricky? R Marak. Mother's name mention? Suchitra. Suchitra. Marak. Suchitra Marak. 9362185767. This is Koinabhoi, where the entire hillock came inside a house. One person lost his life in this house. So this is it. So landslide from there side. BDO baksa, DC baksa, chinga apsan agangrikemung ua list-ko jensalo chinga VEC-niko man·gen, iarangko chinga tangka paisako sanction ka·atgen. Ne, skanggipade ian. Gnigipa, PMAY house-rang, jerangkon rikengachim. Indiba apalgitao damage ong·aha. Iarangnaba chinga dakchakaniko on·gen. Ne, ukoba na·song VEC secretary-na uiatbo, iade chingni PMAY nokchim. Iano damage ong·aha, unigimin ianaba chingna dakchakaniko CM-ba chingna nanga. Gnigipa. Partial damage ong·giparangnaba chinga dakchakanirangko on·gen. Unigimin banoba tinrangko nanga ong·ode, tinrangko, banoba chonchongipa, banoba babilsi ong·jamaina, ba nang·ni latrine ong·jamaina, ba jeba mo, retaining wall-rang banoba be·ang ong·ode, iarangkoba tarina gita chinga dakchakanirangko inaba on·gen. Unigimin na·song jajrengna nangjawa. Indiba chingni officer-rangba haida gimikchide apsan somoio sokna man·jaenga. Bisongnaba kam ka·na somoiko on·bo. Aro da·ode chinga prioritize ka·e on·na nanggen mo. Skanggipade cha·ani ringani merongrangko, iarangko chinga bosturangko sokatna nanggen relief material-rangko. Aro gnigipa uni ja·mano chinga nokrangko aro dingtang ta relief, ia kamrangko chinga ka·gen. Ne? We, unigimin iarangko pilakkon chinga dakgen. Aro da·sio agana gita MLA-tangan bia pilakkon bia personally bia nirokatgen. Aro SDO, BDO donga. Aro DC-ba chu·gimikko bia nirokatgen. Unigimin, ianigimin na·simang tisa chakchikai bajok. Indiba chinga kamrangko chu·sokatgen. Ne? Una agre saoba maikoba gipin maibarangko janapna skenga ma? Cholko ra·bo, ka·sanabe. Chief Minister-de salanti re·bajawa. Wa ko sa agan agan ta sa sa de. Mane sa de ua PW ramade kono mo chini iang para marang banako mebong ha. Uko PW department-ko te tarina. Ua uko job card-ni gita tarikalewa, indake maiba. Job card-ni.